Квез чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. РГВК-да кардик квай Вахтар ва инсанар тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Малум тирвал, алай 2017 лагьай йисан 11 лагьай январдиз меркезда, Махачкъала шегьерда кьиле фейи, конкурсдин нетижада Лезги газетдин кьилин редакторвиле чи ватанэгьли, вич ина редактор тир Ибрагьимов Мегьамед тайинарнава. Къе ам чи студиядин мугьман я, чи передачадин игит я. Вун атуй, рагъ атуй, Мегьамед. Ихьтин суал сифтени-сифте. И кьиле фенвай конкурс, винидихъ за лагьай конкурс, вуч конкурс я, ни тайинарнавай конкурс я, гьина кьиле фейи конкурс я, вужар тир конкурсдин иштиракчияр ва вужар тир конкурсдин комиссиядин членар. 2016 лагьай йисан эхиримжи вацра, декабрдин вацра, Дагъустандин печатдин ва информациядин министерстводи Дагъустан Республикадин гьукуматдин бюджетдин учрежденияр патал, са шумуд учреждение патал конкурс малумарна. И учреждениейрин арада Лезги газетдин редакция ава. Чи газетдилай гъейри, Яхулрин Илчи ва Къумукьрин Ёлдаш газетрин жигьетдайни конкурсар малумарнава. Конкурсдихъ вичин тамам шартӀар ава. Гьина кьиле фена конкурс? Конкурс Махачкъалада, гьа печатдин кӀвале, Дагъустандин Правда газетдин конференц-залда. Давамар куь фикир. И са вацра къене документар кьабулна, зани жуван документар вугана, ахпа цӀийи йисан эвел кьилера заз зенг авуна, лагьана: 11 лагьай январдиз флан чкада конкурс кьиле фирвал я, атун теклифна. Яни и документар вугай ксари, гьа документрин, конкурсдин истемишунрин жаваб гайибур фенва, амайбур амукьнава. Конкурсда залай гъейри Лезги газетдин кьилин редактордин къуллугъ патал мад са шумуд кас ава. Кьилди къачуртӀа, чи газетдин коллективда политикадин отделдин редактор Нариман Ибрагьимов, ахпа экономикадин отделдин редактор Жасмина Саидова, культурадин отделдин редактор Эмираслан Шерифалиев ва кьуд лагьай кас зун, литературадин отделдин мухбир тир зун. Ахпа кьве кас къецепатан ава, абур зи фикирда амач вужар ятӀа, санлай къачул ругуд кас ава. Саки гьа кьадарда аваз муькуь газетриз талукь конкурсран иштиракна. Конкурсдин комиссиядик РД-дин печатдин ва информациядин министр Бурлият Мавсаровна Токболатова, журналистрин союздин председатель Али Камалов, ахпа и майдандилай атанвай гьукуматдин идарадин векилни ава, а тӀвар зи рикӀел амач, и амани, яни властдин векил. Властдин векил. И са касни министерстводин къурулушдай мад ава. Конкурсда вичин шартӀар авай, жуьреба-жуьре суалар гана, СМИ-дин закондиз талукь, конституциядиз талукь, ахпа редакциядин кьилиз атайтӀа, гьихьтин фикирар, гьихьтин планар аватӀа газетдин ери хкажун патал, кӀвалах еримлу авун патал. Кьадар-кьисмет гьахьтинди хьана, Аллагьдин куьмекдалди, 13 лагьай январдиз акъудай приказдал асаслу яз конкурсда гъалибвал за къазанмишна, Лезги газетдин редакторвиле зун тайинарна. Ваз мубарак хьуй. Сагърай, Ислам Сифтез ваз мубарак хьуй, рикӀин сидкьидай, чи халкьдин тӀварцӀихъай, чи передачадин, Вахтар ва инсанар тӀвар алай передачадин ва жуван патайни. Ахпа куьне куь суьгьбет давамар чаз. Сагърай, Исламудин муаллим. Ахпа ислен юкъуз министрни, журналистрин союздин председатель чи редакциядиз мугьман хьана ва зун жуваз таниш хайи коллективдиз кьилин редактор яз танишарна. Ахпа гьана чи гьуьрметлу Агъариза Узаировичан иштиракна. Гаф кватай чкадал заз къейд ийиз кӀанзава, Агъариза Узаирович чи милли прессадин агъсакъал я. Ада 55 йисуз журналистикадин хиле зегьмет чӀугуна. Гьада 22 йисуз чи багъри «Лезги газетдиз» регьбервал гана. 22 йис, фикирда кьур, им сагъ са девир я. И девирда республикадин уьмуьрда хьиз лезги халкьдин уьмуьрдани хейлин дегишвилер, жуьреба-жуьре гьерекатар кьиле фена. Агъарза Узейрович «Лезги газетдин» кьилин редактор яз сифте нубатда гьа лезги халкьдин уьмуьрда кьиле фейи кьван дегишвилер, цӀийивилер, гьерекатар вичин беденда кужумнавай кас я. Пис, хъсан, кьуьцӀур, вири. Лагьана кӀанда, «Лезги газет» хайи халкьдин уьмуьрда кьиле физвай са гьерекатдивай къерех хьанач, саки гьар са месэла, гьар са мярекат, гьар са вакъиа вахтунда кӀелзавайбурув агакьарна, хабардар авуна. Адалай къецяй, зи фикирдалди, Агъарза Узейровичан лайихлувилерикай сад гьам я, гьам за и нумрада, кьуд лагьай нумрада чапнавай зи хсуси колонкадани къейд авуна. Агъарза Узейрович «Лезги газетдин» къвалав жегьил журналистар арадал гъидай, битмишардай мектеб тешкилна. Мисал яз, завай тӀварар кьаз жеда, чаз вирида чизвай Шагьабдин Шабатован, Дашдемир Шерифалиеван, Жамиля Гьасанован, Рагнета Рамалданован, Муса Агьмедован, Эмирислан Шерифалиеван, зун вични, чун вири Агъарза Узейрович арадал гъайи мектебда акъатнавай сухтаяр я. Чна кьатӀузвайвал, чӀехи жавабдарвал. Неинки ам къуллугъ къачуна, ацукьна, шад хьана, гьа иналди ура, капар авунар туш. ЧӀехи жавабдарвал гьатнава къе ви хиве. Газетдин кьилин редактор хьунихъ галаз алакъалу яз. Гьар са цӀийи къуллугъдал, иллаки жавабдар къуллугъдал хьайи регьберди, ада вичин фикирда авайвал кӀвалах тешкилзава вичин кӀвалахда, адаз вичин фикирар ава, адаз гележегда са йис, кьве йис, вад йис пландик кутуна, гьихьтин дегишвилер вичин идарада твадатӀа, гьабур адан кьиле гьазур хьана къвезва ам и къуллугъдал. И жигьетдай вун гьабурукай, гьахьтин регьберрикай сад я, ингье и йикъара жавабдар чӀехи къуллугъдал, газетдин кьилин редакторвилиз атанвай кас. Гьихьтин фикирар ава куь кьиле, гьикӀ куьне тешкилдайвал я гележегда и газетдин кӀвалах? Сифте нубатда, Исамудин муаллим, заз къейд ийиз кӀанзава, «Лезги газет» вилик квай йисара хьиз цӀинин йисузни Дагъустандин милли чӀарал акъатзавай газетрин арада тираждал гьалтайла сад лагьай чкадал ала. Алай йисуз чи багъри газет 9051 лезгидин кӀвализ гьар гьафтеда мугьман жезва. Им еке агалкьун я. Ихьтин дережадив агакьун сифте нубатда «Лезги газетдин» далудихъ кьулухъ къанажагълу, вичин тарихдин, медениятдин къадир авай халкь акъвазун я. Вири гьа кардилай аслу я. Зун цӀийи регьбер яз газетдин кьилиз атанва, заз сифте нубатда газет, «Лезги газет», халкьдин къуллугъда акъвазнавай яракь тирди мад сеферда къалуриз кӀанзава. Лагьана кӀанда, икьван чӀавалдини, Агъарза Узейрович кьиле авай вахтундани газетди хайи халкьдиз къуллугъ авурди. Чна и кар инлай кьулухъни давамарда. Идалай къецяй захъ «Лезги газетда» икьван чӀавалди тестикь хьанвай хъсан адетар давамарда ва бязи цӀийивилер кьабулдай фикир ава. ЦӀийивилерикай ихтилат кватайла, куьне куь фикир давамар, ахпа виридалайни чи кьатӀунрай кар алайди кадрийрин месэла. Яни пешекарар. Идарада кӀвалахзавай, алай гьалда куь газетдин къуллугъчияр. И жигьетдай дегишвилер жедайвал яни газетда? Аллагьдин куьмекдалди чаз гьа пешекаррин жигьетдай дегишвилер тваз кӀанзава. Малум тирвал, алай вахтунда «Лезги газетда» яшлу несилрин векилрини кӀвалахзава, жегьилрини. Амма жегьилрин кьадар тӀимил я. Сифте нубатда заз газетдин кӀвалахдал жегьил, чпиз хайи чӀал чидай, фасагьатдиз рахаз алакьдай, мухбирвилин тахк квай жегьилар желбиз кӀанзава. Гьайиф хьи, гьайиф хьи, ахьтинбур чахъ тӀимил ава. Гьатта хуьрерани, шегьеррани кьейитӀа. И кардин себебни хайи дидед чӀалал тарсар тухузвай муаллимриз, милли чӀарал акъатзавай газетра кӀвалахзавай журналистриз агъуз тир мажибар хьун. Школа акьалтӀарзавай жегьилди хъсан гележегда вичиз хъсан мажиб къведай къуллугърин, пешейрин суракьда жезва. И крар вири фикирда кьуна, сифте нубатда заз гьа гьахьтин кар алакьдай жегьилар газетдив агудиз кӀанзава. И жигьетдай «Лезги газетдин» кьилин редактордин, зи заместителвиле 1-февралдилай «Къурушунин сес» газетдин кьилин редактор, вичи саки вад-ругуд йисуз «Лезги газетдин» мухбир яз кӀвалахзавай Муса Агьмедов кьабулна. Икьван чӀавалди ви куьгьне дуст, ви къелемдин юлдаш. Чна санал гьеле рагьметлу Ариф муаллим амай чӀавалай кьулухъ чна санал «Къурушунин сес» газетда башламишай чи журналиствилин рехъ. Къе чна гьа газетни вилик тухузва, гьадахъ галаз сад яз чи багъри «Лезги газетни». Зун инанмиш я, инлай кьулухъни чна чешнелудаказ, чалай вилик квай руководителри, регьберри гьикӀ кьиле тухванатӀа, гьа къайда, гьа дережа агъузар тавуна, мадни виниз хкажда алахъна и кӀвалах давамарда. Ахпа икьван чӀавалди редактордин заместитель кӀвалахзава Шихмурадов Шихмурад Шагьэмирович. Гзаф камаллу, акьуллу, савадлу пешекар я. Адаз лагьайтӀа жеда гьа «Лезги газетда» сагъ са девир, вичин уьмуьрдин саки са пай гьа «Лезги газетда» акъуднавай инсан. Адаз журналистикадин, тариф авун туш, эгер инсан тарифдиз лайихлу ятӀа, ам лагьана кӀанзавайди. Шихмурад муаллим гьакъикъатдани журналиствилин саки вири сирерай хъсандиз кьил акъатзавай пешекар я. Инсанвилин жигьетдайни къени, дугъри ихьтин кас я зи кьатӀунрай. За Шихмурад бадин вилик и месэла эцигай вахтунда, жегьилар желб авуни, ада вичи хушдиз кьабулна. Генани керчекдиз лагьайтӀа, ада вичин теклиф хьайиди я, Мегьамед, лагьана, жезмай кьван, лагьана, жегьилар желб авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, къе чун яшар авай инсанар я, пака чун эвездай жегьил къуватар герекзавайди, и кардикай гиламаз фикирна кӀанда, лагьана. Гьа касди вич заместитель яз, вичин чка чара авуна жегьилдиз. Лагьана кӀанда, гьам зун, гьам Муса, Агъарза Узеровичан гъилик вердиш хьайи къайда, Шихмурад бадин гъиликни вердиш хьайиди. Вучиз лагьайтӀа, гьам кьилин редактордин заместитель яз, чун гьадан гзаф крарай алукьайди я, икьван чӀавалди, инлай кьулухъни. Ахпа чна и кӀвар чпер ягъайдалай кьулухъ, Шихмурад ба чна алай вахтунда чи газетда кьилин редактордин советник яз тунва. Мусадини еке умудар кутазва, гьа кар гьадалай алакьдайдини, гьадахъ гьахьтин диб, бине авайдини зун инанмиш я, гьа заместителдин везифаяр кьиле тухуда. Ам чранвай, тежрибалу шаир, къелемдин устад Муса Агьмедов. Адахъ, гьелбетда, адахъ гьадалай, гьелбетда, алакьда. Гьадалай къецяй ада «Къурушин сес» газетдин кьилин редакториз кӀвалахиз, адахъ и рекьяй еке тежриба хьанва. Адахъ хсуси ктабар ава, шииррин кӀватӀалар ава. Ам халкьдиз чизвай инсан, чизвай кас я. Ахпа и жегьилар желбни месэла инлай кьулухъни заз давамардай фикир авазва. Им пешекарриз талукь месэла. КӀвалахдин жигьетдай лагьайтӀа, гзафбур ава къецепата «Лезги газетдин» чӀал къайдадик квач лугьудайбур, къецепатан чӀаларин гафар ишлемишзава лугьузвайбур ва жуьреба-жуьре маса ихьтин нукьсанар, кимивилер къалурзавайбур. Гьакъикъатдани «Лезги газетда» бязи дегишвилер туна кӀанзава, гьам чӀалан жигьетдай, гьам газет вич туькӀуьр хьанвай форматдин жигьетдай, шикилар акъудзавай, макъалайрин ери, жезмай кьван хъсан патахъ дегишариз алахъна кӀанда. И рекьяйни заз тайин тир фикирар, планар авазва. Мисал яз, газетдин форматдиз талукь яз, ибур вёрсткадиз, технический рекьяй бязи дегишвилер кухтадзава мукьвал тир нумрайра. Ахпа чкайрилай къвезвай материалрин кьадар артухриз кӀанзава. Чкайрал, районра чахъ хсуси мухбирар авайди, амма гьайиф хьи, гьабурни вири районра авач. Зи фикирдалди газет, халкьдин газет я «Лезги газет», ам халкьдинни гьукумдин арада авай арачидиз элкъвена кӀанда. Гьукумди, властди халкьдиз гьихьтин къулайвилер арадал гъизватӀа, газетди гьабур агакьарна кӀанда халкьдив. Гьа са вахтунда халкьди тӀал квална агакьарна кӀанда гьукум гъиле авайбурув. И рехъни, и алакъани мадни мягькемардай фикирар ава. Идалай къецяй къейд хъийиз кӀанзавай мад са кӀвалах гьам я хьи, и чӀалан месэла за винидихъ къейд авурвал, захъ са кьадар вахт арадай фейила и чӀалал машгъул жезвай чи алимар, муаллимар, журналистар, гьахьтинбур вири санал кӀватӀна, и жигьетдай, чӀалан жигьетдай са мярекат кьиле тухуз кӀанзава. Нихъ гьихьтин теклифар ава, вуч кьабулда, гьикӀ кьабулда, гьикӀ авуртӀа хъсан я. Мисал яз, зунни терефдар я, эгер лезги чӀалан халис лезги гаф аватӀа, вучиз чна туьрк, араб чӀалай атанвай гаф ишлемишда? Чна чи лезги гаф ишлемишда. Амма ахьтин дуьшуьшар жезва, лезги чӀала авач гьа гаф. Чун мажбур жезва къецепатан чӀалай атанвай гаф ишлемишиниз. Зи фикирдалди, ида чӀал усаларзавач, ида чӀал девлетлу ийизва, къешенг ийизва. Мисал яз, къадимлу урус чӀални жуьреба-жуьре чӀаларай атанвай гафарикай ибарат я. Гьар са чӀалан лексикада ава, лексемайрин гьич тахьайтӀа 30, 40 процент ибур маса чӀаларай атанвай заимствованный лексика лугьузва. Гьам неинки тек са чи лезги чӀал, гьам вири чӀалар гьакӀ я. Михьи 100 фаиз ахьтин чӀал белки садахъни авачирди. Вичин гафар, вичин чӀалар квай, вичин гьарфар авай. Са гьинай ятӀани къвезва, акахьзава чӀал я им, дуьнья чӀехи я, инсанар гзаф я, миллетар гзаф я. Давамара фикир жува. Ахпа гьи чӀалаз талукь месэладин патахъай гьа ихьтин мярекат кьиле тухвана, чна гьана са къарар кьабулда, гьихьтин дегишвилер кутадатӀа, вуч ийидатӀа. Амма а лугьузвай хьтин гуьруьш вуна тек са гъилера тешкилна кӀан жедач зи кьатӀунра, амма гьамиша вахт-вахтунда мукьвал-мукьвал кьиле тухвана, мукьвал-мукьвал тешкилна, кӀватӀ хьана, гьарда вичин фикирар, гьарда вичин рикӀе авай маса-маса месэлаяр лагьана, гьабур къалурна, гьа и жуьре давамарна кӀанда кӀвалах тек са гъилера ваъ. Ахпа, Исамудин муаллим, и газетдиз, газетда акъатзавай макъалайрин патахъай рахайтӀа, тариф авун кӀанзавай ксарин гьелбетда тарифни ийиди. Амма и чкайрилай районра, хуьрера авай тӀал алай месэлаяр, халкьдихъ гьихьтин къайгъуяр аватӀа, гьи хуьре гьихьтин месэла аватӀа, гьа гьабур чаз газетдин чинра къарагъариз кӀанзава, халкьдиз гьабур гьялиз куьмек гуз кӀанзава. Гьахьтин месэлаяр эгер кисна акъвазайтӀа, абур винел акъудиз жедач. Гьам республикадин руководстводи, гьам чи министерстводи абуру чпи лугьузва. Газетдин чинлай лугьузва, гьукумдин кьиле авайбуруз хабардар хьун патал, гьина гьихьтин месэла аватӀа, гьина гьихьтин тӀал алай кар аватӀа, халкьдихъ къалабулух кутазвай месэла аватӀа, къарагъар лугьузва, къалур лугьуз, агакьар лугьузва. И кардизни гьа ихьтин макъалайрин кьадар артухаруниз газетдин чинра чна кьетӀен фикир гуда. Ахпа заз и вахтар ва инсанар передачадикай менфят къачуна, передачадиз агъзурралди жуьреба-жуьре къецепатан уьлквейрай чи ватанэгьлияр килигзава. Заз ватанэгьлийрихъ элкъвена тӀалабиз кӀанзавай са месэла ава. Хайи халкьдихъ, хайи медениятдихъ, эдебиятдихъ рикӀ кузвай гьар са ватанэгьлидивай за тӀалабзава: газетдин ери, кӀвалах хъсанарун, мадни еримлу авун, вилик тухун патал, нихъ гьихьтин фикирар аватӀа, чи Лезги газетдин редакциядиз агакьрун. Гьабурукай хъсанбур, менфятлубур чна кьабулда, гьелбетда, атай кьван вири теклифар кьабулиз жедай туш. Эхир гьабурукай сечмебур хкяна, газет патал хийирбур чна уьмуьрдиз кечирмишда, амайбур чна къерехда тада. Мегьамед Ибрагьимович, гила заз кӀанзава хьи, и чи халкь, лезги халкьдиз вун мукьувай чир хьун патал. Вун вуч кас ятӀа, вун хайи чка, ери-бине, гьадакай ва ви уьмуьрдикай, вуна гьина кӀелна, гьина вуч куьтягьна, ви образование, ви ацукьун-къарагъун, ви хизанрикайни са мукьва гегьеншди са суьгьбет ава. Зун, Исамудин муаллим, 1988 лагьай йисан 6 лагьай мартдиз Кьурагь райондин КӀирийрин хуьре муаллимдин хизанда дидедиз хьана. 2005 лагьай йисуз за Советрин Союздин игит Эсед Салигьан тӀварунихъ галай юкьван школа акьалтӀарна. Зун экечӀна Дагъустандин гьукуматдин педагогвилин университетда Дагъустандин филологиядин факультетдик. Гьа 2005 лагьай йисуз. 2009 лагьай йисуз за бакалаврдин, 2011 лагьай йисуз за магистрдин дережаяр къачуна. Ина, чи меркез? Гьа, гьа, ДГПУ-да. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз факультетдин руководстводин теклифдалди за кӀелунар аспирантурада давамарна, очно даказ, педуниверситетда. 3 йисуз, 2011, 2014 лагьай йисар за аспирантурада кӀелна ва филологиядин илимрин рекьяй кандидатвилин дережа хуьн патал Азиз Алеман яратмишунра илимдин кӀвалах диссертация кхьена акьалтӀарнава. Ахпа жуьреба-жуьре себебар аваз гьа диссертациядин хуьнин месэла тӀимил яргъал аватнава, Аллагьди гайитӀа, гъилевай йисуз чна гьа месэладални кӀвак гъидайвал я. И журналиствилин рекьел зун гьикӀ атана хабар кьун хьайитӀа, за Лезги газетдихъ галаз гьеле школада амаз, 9 лагьай классдилай гатӀунна алакъаяр хуьзвай тир. РикӀел аламач. Шиирар акъудна зи сифте, ахпа зун куьруь-куьруь макъалаяр, очеркар кхьиз гатӀумна. Ахпа Махачкъаладиз атайла, Дагъустандин педагогвилин университетда кӀелзавай чӀавуз, заз гьи чаз виридаз чидай Къурушрин сес газета арадал гъайи рагьметлу Лезги Арифа гьи Къурушрин сес газетда кӀвалахун теклифна. Им зи журналиствилин хиле сад лагьай рехъ, сад лагьай имтигьан, эвел гьа гьанлай башламишна. Яваш-яваш зун икьван чӀавалди эгер хсуси гьевесдивди кхьизвайтӀа, гила пешекарвилелди кхьиз эгечӀна, гила газетда кӀвалахзавай мухбир яз жавабдарвал, ихтибар, вири и кӀвалахар за гьиссзава. Ахпа 2009 лагьай йисуз зун Лезги газетда кӀвалахал акъвазна. А вахтунда за Къурушрин сес газетда литературадин отделдин мухбир яз кӀвалахзава, ина зун экономикадин отделдин мухбирвиле кьабулна. 2009 лагьай йисалай башламишна, ингье къенин йикъалди за кӀвалахзава гьи чи Лезги газетда. Зун журналистрин союздин, писателрин союздин член я Россиядин. Ахпа 2012 лагьай йисуз заз хайи чӀалар ва литератураяр еримлу авунин карда лайихлувилер къалурна, Дагъустан Республикадин халкьдин шаир Юсуп Хапалаеван тӀварунихъ галай премия гана. Ахпа 2016 лагьай йисуз заз чи министерстводин, печатдин ва информациядин министерстводин гьуьрметдин грамота гана. Ахпа и 2016 лагьай йисан нетижайрал асаслу яз «Лезги газетди» заз Мегьамед Гьажиеван, чи чӀехи алим, гьадан тӀварунихъ галай премия тайинарнава. Ахпа зун кьве ктабдин автор я, са ктаб за 2009 лагьай йисуз «Илгьамдин сегьер» тӀвар алаз акъудна, кьвед лагьай ктаб за Муса Агьмедовахъ галаз 2013 лагьай йисуз Дагъустандин ктабдин издательствода «Умудрин экв» тӀвар алаз акъудна. Ахпа мад за вуч лугьун, эвленмиш хьанва, гьелелигда аял-каял авач. Хизанрикай кьве келима. Аял-каял авач, юлдаш муаллим я, гьелелигда кӀвале ава, пешедалди гьалтан муаллим я. Мад вири вилик кума, Аллагьди гайитӀа, дуьз жезвайвал. Куьн «Лезги газетдин» кьилин редактор, яни сагьиб регьбер, къведлай кьулухъ. Гьа конкурсдин нетижадахъ хьана кьулухъди «Лезги газетдиз», ашкара хьана кьулухъди гьам коллективдиз, гьам халкьдиз, гьам виридаз гьикӀ кьабулна и хабар «Лезги газетдин» коллективди? «Лезги газетдин» коллектив, вич санлай къачурла, Агъариза Узаировичан агалкьун я гьам. Ина сада садан гьуьрмет-хатур, кӀани дуствилелди яшамиш жезвай са хизан хьиз я. Ахпа гзафбуру, коллективда авай гзафбуру зун редакциядин кьилиз атай вахтунда газетдин, шадвилелди лагьана хьи, къецепатай кас хьанач, коллективдин юкьвай чи кьилиз, газетдин руководстводиз кас атун хъсан кар хьана лугьузва. Гзафбуруз кичӀезвай тир, гзафбуру къалабулух квай тир ва ерли газет гъиле кьун тавур, «Лезги газет» саки подписка тийизвай, кхьин тийизвай, кӀел тийизвай са кас атана акъатун. Зи фикирдални, гьакӀ хьанайтӀа, ам бедбахтвал жедай, дугъридан. Къейд хъийиз кӀанзава, и конкурс куьтягь хьайидалай кьулухъ гьа комиссиядик квай са касди ихтилатна хьи са гуьруьшдал, конкурсдиз лугьузва, ерли газетрихъ галаз алакъа авачир инсанар атанвай лугьузва, чеб мягьтелни хьана лугьузва, абурун фикир, абурун мурад вуч ятӀа, квекай ибарат ятӀа. Газетдин, чӀалан газетдин кьилиз къвезвай кас сифте нубатда хайи чӀал чидай, вичивай кхьиз жезвай хайи чӀалал, идара ийидай алакьунар авай тешкилатчини хьун лазим я, чӀалан пешекарни хьун лазим я, муаллимни хьун лазим я, психологни хьун лазим я. Санлай къачурла, коллективдиз «Лезги газетдин» зун цӀийи кас туш, зун абуруз фадлай чизвайди я. Зи бахтни я, гьа коллективда хейлинбур за зи муаллимрай гьисабзава, гьана авай яшлу несилрин векилар, гьана за стхаяр хьиз кьабулнавайбурни ава, вахариз хьиз гьуьрметзавайбурни ава. Зи бахтни гьам я хьи, жуван хайи коллектив жуваз кьисмет хьун. За еке умудар кутазва, Аллагьдин куьмекдалди, залай, гьакӀ коллективдихъ галаз санал чи «Лезги газетдин» дережа мадни виниз акъудиз жедайдак. Шумуд кас ава коллективда? Алай вахтунда яратмишдай пешекарар саки 18-19 кас ава, абурал хквезва технический везифаяр кьиле тухузвай къуллугъчиярни, чахъ операторар ава, чахъ сайтдал машгъул жезвай инсанар ава, улакь гьалзавай кас ава. Санлай къачурла, коллективда тахминан 30 кас ава. Мад вучда, стха, чӀехи агалкьунар хьурай, мубарак хьуй мад сефера. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача куьтягьзава.